hong leng kha, hong mate hanciam inah kibawl kha ei. Ahi hang kei Topa Khuapu pen Tedim Parish ahi tak ciang inah kikawmna hamsa inah ken huh zo nawn lo maw. Inah cih bang inah Pasian na ei theihna ciangciang na hanciam. Tua ciang inah Siadaw huang ah, Kawlpi ah Siadaw huang ah pongman inah zum na kah maw. Tua tengah kisam bangin nidang inah Topa Khuapu i secretary, Family and Life Commission ah tua tengah na sem. Tua pan inah tuna hih Fiat Jane sasawng ah a kisam bang inah computer sasi saya ahi zong inah, tua ciang inah news khawng, lai at ding khawng a om tak ciang tua tengah hi thei bang inah kei zong, na hih pil hang siam hang hi lo inah Pasian nasepna hi maw. No zong hi tengah khangnote Pasian na i sepna koici bang inah na sem ding hi hiam? Koi teng bang, koici bang inah Pasian na sem nuam hiam cih khat hong zawn nuam ka hi ta ve le maw taw. Ei talent tuam tek mah, Pasian hong piak talent pen a tuam tek e. Aina, pawlkhat khat la tawh, Pasian phatna tawh, Pasian phatna tawh na a sem, Pasian na sem hon khat hong om ding. Pawlkhat khat thugen a siamna tawh Pasian na sem om ding. Pawlkhat khat hih biakinn sungah ahi zong inah, a mundangah ahi zong inah, volunteer ci inah, mi khat a dingin, ahi kei leh siampite a dingin, ahi kei leh siate a dingin, ahi kei leh i nu i pa pawlpi thuzuite a dingin a tha le ngal, a lungsim tha le ngal, a piakha nuam ngiat a Pasian na sem nuam, a sem ding zong om ding. Khangnote makaihna tawh Pasian na sem zong om ding. Ei sungah kipiak hi inah Pasian i upna hangin, Pasian i muanna hang inah, Pasian tawh i kizop theihna in en koici bang inah na sem ding hiam? Tua pen a thupi mahmah hi guai. Koi mun koi munah i om zongin, khamah, zangah, Kawlgamah i om zongin, hih US ah i om zongin, Pasian na ken koici bangin sem ding ka hiam? Pasian in kei talent bang hong pia hi hiam? Ka talent tawh ken koici bangin Topa lungkimsak ding ka hiam? Tua kisam mawk hi. Tu hun semsem tak ciangin no hih munpi khawngah, mun thupi khawng na om uh tak ciangin tua i khensatna pen nakpi takin thupi hi. I khensatna khat pen thupi hi teh napi in, tua i khensatna pen leitung ci le sa ding i khensat khak leh nakpi takin lauhuai hi. Pasian pen a om, a om takpi mah. I om hia le tua Pasian? Om takpi na om uh hia? Nobel na IQ sang lo tan Pasian om kei teh a ci nuam pian pawl hi mawk na i cia tua, kei tua mahmah lau e. Homa. Ahi a le. Hih ci danin kidong leng a hoih dia, Pasian a om takpi dia. Om takpi mah mate, Pasian pen om takpi mah. No hih khawng a, US khawng, ahi kei le mipil misiamte khawng tawh na kikop khawm in, aw, Pasian pen om mah na maw, om kei na maw, cih zah dong a, na khuak uh a na tai dih pen lau ka hi uh kei maw taw. Ahi a. Pasian pen om takpi. Tua hi leh Pasian en, Pasian i um hia? Pasian. Khangnote Pasian i um hia? Um takpi maw? Takpi maw? He, Pasian pen i up ding takpi mah hi ve. Tua ahih manin ah hih Pasian i upna sungah Pasian tua i gamtatna tungtawn in ah Pasian in eite koici bangin ah, hong gamtangsak a, Pasian ei ama tungah i kingakna, i kingakna tungtawn in Pasian in kei nuntakna koici bangin lamsang hiam? Tuni in ah nang le kei khangno na hih laitaka Pasian tawh na kingakna le na kingak lohna tungtawn in ah pasal na neih ciang, zi na neih ciang tampitak, tampitak hong kithei ding hi. Tuni in ah nang bek hi teh, na nu le na pa tawh nang, na sanggamte tawh om in ah, a hiang nasepna tuamtuam ah na sem zangzang, na sem zangzang, na i sepna peuh, nasep i muh a le i sepna dungzui in na kisem zangzang. Ahi hang tua i nasep khit tak maban ah, tu-in ah pawlkhat khat zi hong nei ta ding, pawlkhat khat pasal nei ta ding, maw taw, tua lam a man uh a, ut ta leng ut ta kei leng, pasal nei di, no, maw taw, zi nei di, ut ta leng ut ta kei leng, hun tun ciang piang ding hi. Aina, zi neih cih khawng, pasal neih cih khawng, ut ta leng ut ta kei leng a piang dia. I thei lel maw ta? A i thei lel hia le? Maw ta, i deih man a, a nei hi zaw hiang maw taw. I deih loh manin a nei hi lo zaw a, i deih, kideih tek mana a kinei hi zaw hi. Tua ahih manin ah kong gen nop bulpi tuni in khangnote, nang in na suahtak laitak, tuhun laitakin hoihtakin ah khensat. I pawlpi sungah a manpha mahmah, a limci mahmah, maw, bang ai nam? I pawlpi sungah a manpha mahmah, a limci mahmah, a siangtho kiletthatna, a siangtho kitenna, tua in ah i pawlpi sungah tua kana khangnote a dingin ah a manpha om lo hi. Tua pen deihsak hi ngei guai. Tuni in khangno hi tengah hong pai pasalte ngaihsun vo. Numeite ngaihsun vo. A siangtho kiletthatna koici bangah kiletthat a, koici bangah kivaihawm a? Khangnote, hih tenglang panin a gen nuam khat hehpihna tawh gen sin mual le. I pawlpi sungah siangtho kiletthatna koici bang kivaihawm a? Siam. A gen nuamte gensak lo ding hi lel maw taw. No, no, no maw. A thang e. Siangtho kiletthatna koici bang? Topan thupha pia ziau in ah a kiletthat ziau maw? Koici dan a? Aguk tentan kai. Khaguk tentan kai lai. Tu kiciang bang ci. Kiciamna, bang kiciamna bawl? Khantawn kiciamna bawl. Mate, aina khantawn kiciamna kiletthatna bawl. Sakramentu. He, sakramentu nam sagih theih loh phamawh maw? Sakramentu nam sagih theih loh phamawh bangteng hi mawk a le? Tuisawpna. Siangtho pumpi sanna. Mawhsunna. Khrisma hanthotna. Kitenna. Mangta. Sakramentu mataw. Nambat khat, sawpna. Nambat nih, mawhsunna. Nambat thum, siangtho pumpi sanna. Nambat li, Khrisma hanthotna. Nambat nga, kitenna. Nambat guk, phungyi suahna. Nambat sagih, sathau siangtho nuhna. Sathau siangtho nuhna i cih tak ciang, bang sathau a? A siangtho maw? Sathau siangtho nuhna cih tak ciang bang sathau a? A siangtho. Ya maw? Holy thathau ci mataw. Siadawte na, Topa te na thupha a piak ngeu maw? Sathau siangtho. Amah sathau siangtho, tuisawpna sathau siangtho cih khawng ahi zongin ah, tua hih sakramentu a dingin sathau siangtho nam thum bang a om mata, tuate, Topa te na tua pen amau vom den maw? Sathau siangtho nuhna. Tua sung panin ah, ei khangnote a dingin hih tengah no a suakta mahmah US gama om khangnote ngaihsun vo, hih in seinkhawmu ong pia hi. Kitenna sakramentu, a siangtho kitenna sakramentu. Tun leitungah i pawlpi seinkhawmu a ngahna kitenna sakramentu. Hua, a bangzahna, lucky five, nge, lucky seven, lucky five ve hi hua. Kitenna sakramentu, i pawlpi in ah kitenna sakramentu a bawl tak ciangin ah bang, no, khaguk, khaguk bang Pasian thu sin. Tua kiciang kiten dih tak ciangin ah a tawm penpen bangzah vei kicing ia? Thum, kal thum, a kal in ah kilet tha hi zen ahi ve. Hih nupa tegel in ah a kingai takpi hiam? Mata ei pen kiten dih tak ciang zum puaupuau pong mi mai a e. Taktak a zum dih peuhmah lo. Inn ah mi mai khawng a kizumsak bangin ah, ei tegel guak khawng om tak ciangin, amau tegel guak khawng om tak ciangin, ut a dah a kiping pa vei khawng om thei maw? He, aya. Hih pen. Pawlpi in a thupi sak a, pawlpi in thupi a sak pen, Pasian in thupi sa hi. Pasian in thupi sa ahih manin pawlpi in thupi sa hi. Hih kitenna sakramentu pen, mailam hunah na innkuan in, na zi tawh, na pasal tawh thupha ngah a, innkuan hoih, innkuan pha na suah theih nadingin, Pasian ii thupha a sang innkuan na hih theih nading tu a kipan thu ngen in. A siangtho kiletthatna na ngah theih nading thu ngen in. A siangtho kiletthatna na ngah nop a leh Topa zong lungkim mahmah ding hi. Deihtak hong bawlsak ding hi. Ei a pen tua hi lo. Tuni Facebook ah kimu, zingtak ciang kiteng nuam. Haleng. Vai sai tua. Topa in koici vai hawmpih ding. Ei Pasian thusinna khak uh koici bangah sin mawk ding. Hi lo hia? I seinkhawmu pi khangnote, hih nuam peuh leng hih zawh loh ding thup. Na zi ding hoihtakin na et a, na ngaih taktak leh hoihtakin a khensa ding. Na pasal ding hoihtakin na ngaihsut a leh hoihtakin en in, ngaihsun in. Bang hang hiam cih leh hih pen i ngaihsut mahmah leh i geel mahmah ding hun hi. Bang hang hiam cih leh i khantawn a kiciam. Hih tengah khantawn a kiciam hi hang ci. Hi mah lo maw? I topate khantawn kiciam, phungzi suak ding a khantawn kiciam. Pasian nasem, zi leh ta nei lo ding a khantawn a Pasian nasem ding a kiciam. Ei khantawn a nupa kop ding a, ka zi ding a, ka pasal ding a kiciamte hi hang. Tuni zan khat zan nih ka zi ding a kiciamte hi kei hang. Maw, zan khat zan nih ka pasal ding a kiciamte hi kei hang. Khantawn a kiciam, khantawn a ka zi ding, ka pasal ding. Pasian innkuan hoih, innkuan pha i suah nadingin a kiciamte hi hang. Tuni khangnote tua tawh a nungta dingin i biak Topa Pasian thupha hong pia ciat ta hen. Tua in a hih pen bangzah takin manpha hiam? Tuni in a nang leh kim na pam i etna tawh, na kim na pamte i khantohna na etna tawh hih kei kong gen pen zong bangci ding a, khetna uh ciah ci ding maw? Mate. Zong thupi sa lo phial mai ding. Ahi hang tuhun tu laitakin thupi na sak loh hang, pasal na neih khit, zi na neih khit tak ciang nakpi takin thupi ding hi. Tu laitakin a khangnote aw, na ut na dah un gamta un. Lai Siangtho sungah maw taw. Khangnote aw, na khangno lai un, na ut na dah un a, na ut bangbang uh semin bawlin om un. Ahi hangin a bangci, bangci e, he, hun nunung tak ciang na hih bangbangin Topan thu hong khen ding hi. Tua hi leh, no, hih ei sungah pasal a neih sawm lo khawng i om hia? A neih sawm vive mate. He. I Sister Sang khawng a pai nuam hia, no, numei pawl? No. Aw, ei. Na khawlawh mucin ve lei dah lei. Mate, khawlawh mucin lo maw tua zong. A pai nuam maw? Aw, Maria, Maria maw? Good. He, dah leh good ve. A dang e, a dang e, a dang e. Mary, aw, a lai sai. Mary zong ut maw? Topa Jesu in pen Mary te ngai mahmah hi ve maw taw. He, en mahmah hi ve. A nu hi lai. Ken api mahmah ka hi ve tua hi, Sister Gai khawng maw. Pasian na, amah i talent te ka dena Pasian na i sep nading pen tampi tak om ahi ve. Tua leh, a dang teng bel pasal nei dia a vaihawm hi phot maw taw, lawlaw se maw. Ei, pasal pawl leh seminary khawng a lut nuam i om hia? A lut sa hong om mate. Lawlaw se, om nai lo phot maw. Amah bel a lut sa ci ni maw. A dang e, seminary khawng a lut zom ding khawng a ngaihsun om hia? A zenzen a, hih teng pan khawng seminary na lut nop ua leh, bang hi a, ei lam pana certificate ci ni maw taw. Siadawte i thauhkhansa, topate thauhkhansa cih khawng zong kisam veve maw. Nungkuma zong thawnpi ute. Aw, thawnpi. Kei zat kua sung maw, maya mah neu lai maw. He, ta hi na. A uta le zong pen ken topa kiangah sai ngei hi. Recommendation pen ken zonsak thei maw taw. He, cih khawng hi na. Tua, a dang teng zong, a bang hi a, i no peuhpeuh ki thei ai maw taw, ai na. A dang teng bel zi mah nei tangtang dih a cia a vaihawm pawl hi lo diam maw taw. Tua hi ciang, tuni in a khangnote aw, na thu zak uh zong tampi tak om ding hi. Numeite zongin, pasalte zongin, zi na neih dih uh ciangin ah, a siangtho kiletthatna, siangtho kiletthatna tawh khatvei bek hong hanciam sin vua no hi US pan. Tua pen ko na en ding na, kha online pan khawngah, Nu Hoih hite siangtho kiletthatna bawl zen pe e, hampha mah se. Maw taw, Topa kimpuina hite letthat zen hi lo maw. Kha guk sung, tua ciang kha khat sung tangko, tua khit cianga kha guk sung Pasian thu sin, kha khat sung tangko, hite kuamah in ah maw, nawngkaina haksatna om kei hi, hite a mangkan lian, oh, amau le amau ki-it takpi a kiteng hi. Kuamah nawngkaisak lo a cia, biakpiakna Pasian tau tawh kicingia, cingia khit tak ciangah tua pen, tua nia nasia takin pawlpi in ah letthat hi. Tua letthatna pen nong ngah theihna ding hi tengah khangnote tha hong pia i ngei. Tua hangah zong hih bangah khangnote tha, hih bangah khangnote Pasian thu sinna pen no le no kithei un. No le no mah kimu un. No le no mah kingai un. Hi lel lo maw? Numeite, no hi tengah numei tawm mawk uh cin. Pasal tam zaw mawk in maw? He? A nung lamah e. Hian numeite na maw, bangci hiam cih leh, Sia aw, re. Hih tengah hong pai e maw. Sia aw, ci. En maw, ei pawl pasalte i lunggulh mahmah, i deih mahmah, amau ung sah lo hi ven. Hey, no pasal pawl, no pasal pawl i tau ngai ve tua pen. No, no. Tun ciangin ah, pasalte mah in ah sa hiam, numeiten sa hiam, ken bel thei nawn keng tuate maw. Ai ang, pasal numeiten tua hong ci mawk ahih cianga, no, Sia aw, en ei pawl pasal i deih mahmah hang, ei pawl pasalte in ah hong ngai nuam lo, hong sa nuam lo ahih cianga, hih ci banga pasal zong kinei lo a, hih tanta kiom hi zen ahi ve. Ci lai ve. Tua pen ei pasalte i thanemna mahmah hi. Ai a, ei pasalte. Oi. Ei pasalte kithei, na kithei uh hia? Thei mahmah. A thakin kithei sa no maw? Yauh cia ve. Ei pawl, u le nau beh le phung sangin ah RC pawlpi le RC siangtho tan kiteng sin vua, na tanu, na tapate, na innkuan sung bangzahta etlawm ding hiam? A theisate bekin thei hi maw tua pen? Amen. A sa dingte nong sa ding, a letkhan dingte nong letkhan pah lo ding. Hi pai ve ko to. Hi a siamsa a suak kuamah om lo pi. A siamsa gah suak kuamah om lo in maw? Kipan limlim ding hi lo. Amah kipan limlim leng, ni khat, ni nih, a ni thumna bang tampi tang kikhai pah lel hi. A zol dan mata. A siam dan, a khum dan, a khauh dan, kithei pah lel hi. Le, den nang na tia thok ni a le. Ai, na sam tong thei pa kai ve. Tale nang zong. Innkuan thupi in ci, thupi in ngaihsut i ngei cih khat pen pawm mahmah i ve. Bang hiam cih leh lunggulh, tua thugente lunggulh e maw? Ko sawm pah mawk na hih ciangah maw? Tua pen thupi mahmah maw tua? Tua hih ciangah dena i cih hih sungah numeite i luh vutchet khat hong gen ning ei, pasalte pau kei maw? Numeite no, numeite no na beng uh na hum maw? Pasalte hoihtakin na tung maw? Kei pen khangnote dan hong pia thei zel hi. Bangci dia, tua dan khawng om tak cianga hian nungakte khawng tangvalte khawng huau thei zel, tua ka theih hin maw? Tua khat dena zong hong kihuau khat ka thei ai ve tua. Sia aw, ko pasal ka deih hang ei pawlten ei pawl mah ngakngak hi ung mata. Tua zong numeite thusim khat ai ve. Pawl, ei pawl mah ko zong a cici a hiang hong kisa lo mawk ahih cianga ci, piang lo, a tawpna a dang neih loh phamawh. Hong pawl dangten hong sa tak ciang ei pawl na nong sa lo ahih cianga ko pawl dang mah a tung hi mawk kai ve vo sia, hi mawk ta. Tua pen kua mawhna hiam? No pasalte mawhna hi. Ei le pasalte mawh mang hi ta hi ve tua. Tua ciang a dang khat om lai. Numeite pen pasal, numeite na bil uh na hum vo maw? Pasalte thu hilh pak na ngei. Bangci hiam cileh numeite pen amau pasalte a ku nuam mahmah i ve. A ku meh lahi sam lote napi a hiang pasalte pen a ku nuam mahmah a numeite zak lun gen ni maw? Tua hi cianga pasal hoih khat zonga hong piangsak nuam, pasal lawm ngaih na hih tak ciang maw? Na lawm ngaih khit tak ciang, na numei, na lawmnu tawh na kingaih khit tak ciang, na lawmnu inah nang pen mi hoih mahmah khat le mi picing khat hong suaksak nuam. Ama i bangci dia a kutu cini, ama i bangci dia ei pau le belh le muan le suan hong suaksak nuam. A paipaina zong zuisak nuam hi mai tai baw. A cihcihna a ngaihsutna khat peuh pen nang kumpah lian. Tua ih cianga nang, nang i nuntakna pen na kalsuansuanna ungen hong bangci a lungsim sung ahi taleh nang i omomna pen ngaihsun hi pah lel a man. Tua ciang ei pasalte tua munah a khuanyi i laksiam ni thupi. Koi ci banga la ding? Bang e. Ala. Hi, koi a khan neu khat om hia ci den a. Tua cianga tua muna bang om hiam cileh numeiten pen pasalte a ku nopna nakpi taka lian ahi ve. Tua hun tak ciang ei pasalte pen bangci ei gawlan thawng kei. Gawlan thawng kei ta. Tua munah bang om hiam cin ei pasalte hoih taka i kingaihsut ding. Lawmnu nei ta. Aman zong a phi hong pia ta. Lungkim lua tua khut tua tak ciang bangci hiam ei pen hoih taka i om thei ding. Lungmuang ta kaih ciang hi a cina ei pen pet khat pet nih tawh na amah i a khuanyi khat pen i phan ti lo ding tua thupi. Ei pasalte pen bang hiam cileh kisuakta ko numei, numeite na za kei vo maw? Ei pasalte pen kisuaktasak nuam. Ei pasalte pen mun khat bang hileh hi zalzal nuam. Hi bubu nuam. Aina i lawpa lawp bibu ziau. Mawtaw aina lawpa pa ei, ei pasalte maw? Kidawm ding tua pen. I lungnop luat ciangna zu tawh. I dah luat ciangna zu tawh. Sa tawh. He, lai a sapa lai. Tua pen na kim na pamte un tua nong zul zol zinzin le kingaihsun bo tua. Eite i a tana pen bang hiam cileh RC sungah zu nek kikham lo hi pian lo ngai. Ahi hang khantohna gamah na hih na zat kei leh na pumpi tua in ah hong ne ding hi. Nang zu na nek a leh nang in ah zu a ne hi ding a, maw? Na zu na nek a leh zu a ne hi ding. Ahi na, a ne hi ding ci, dawn hi zaw maw taw. Nang zu dawn hi ding. Ahi hangin ah zu in ah nang hong dawn loh ding thupi. Na sang siam uh hia guai tua? En pen zu kham, zu dawn pen kham lo takpi mah. Ahi hang nen cia hong sawl hi lo ei. Hong sawl hia? Nang zu na nek loh phamawh cin, mate, hong sawl hia? Numeite, i pawlpi na nang zu nen cia hong sawl hia? Sawl lo, sawl peuhmah lo, a kham lo bek ahi ve. Bang hang hiam cih leh kham lo cih leh Pasian bawlsa na khempeuh pen kua in i kham thei om lo. Ahi hang zu in ah nang hong nek ding pen lauhuai hi. Nang zu na nek a leh na cianmaya dingin, na cidam nadingin, na mel na sa a hoih nadingin ah na dawn theih ding tua thupi hi. A diakdiak ei khangno lai bangmah kisam khol lo hi maw? Ahi hang na tawl luat tak ciang pet khat pet nih hi, na gamdang style in ah no, mataw, lungsim picing dinmun ah om na hih manin tuate na zat siam ding tua thupi. No khangnote pawl, ne uh teh, dawn uh teh hong ci hi lo. Ahi hang kih tuan in zong um tuan keng. Maw? Kih in hong um keng. Mate. Hi, ahi na leh. Khat thei ta loh ci hia. Tua thei ta lohte pawl a thei penpen zong hi thei hi. Ahi ciangin nang in ah zu dawn ding, zu in ah nang kidawnsak lo ding. I pawlpi sungah tua singkhawm uh piahtana lianpi hi. Tua hi ciangin nang lawm ngai, numeite in ah, numeite khawng tawh lawm kingai, lawm kingai hi ta ding. Tua munah amah a ngaku mahmah nopna munah nang zukham ankhamin va kihopih in, va tutpih in, va hel lecin amah i a ngaku nopna pen 100 ah 50 pen a kisuk pah hi lelei. Ahi hang pasal nia no hong gensa, phi hong piaksa pen a dawh kik ding hamsa mahmah me numeite'n. Pasalte bel den ai cihna na kisuaktasakin nang nung ngaih kileh a dang om ve ci pong, pongsa ne. Hi guapguap pongin, ahi hang hi tuan lo hi. Maw? Hi guapguap pongin hi, hi tuan lo. Baisah veve. Ahi ciangin tuni-in ah hih tengah om ka khangnote, maw, ka thu uppih, upna khatah ka sanggam, maw, upna khatah Jesu sungah ka sanggam, ka laizomte, khangnote, na tha uh a hat laitakin ah Pasian um ding, Pasian muang ding, Pasian tawh kinga ngiat ding. Na zi ding zong tu a kipan hoihtakin thu ngen uh. Na pasal zong tu-in hoihtakin thu ngen uh. Ei seminary khawngah a pai sawm kuamah khutlam om khol lo hi teh maw? Maw? Nungak siangtho sang khawngah a pai sawmah khutlam om khol lo hi teh. Zi nei ding, pasal nei ding hi. Tun pasalte honkhat tu-in ah US pan hong ciah in ah, den koi tengah le ka gen khin na, nu le pate kiang ka gen na. Tukum December kha le January kha kilethanna nei dinga hong ciah mi a tawm penpen Pasian thu ka sinsak 20 pha ding hi. A zi paw vive. Kei sia, kei khuan ngah lo, kha khat bekbek hi ve, tua hun sungin hong vai a omsak ve. A kei pen a lethat ding hi lo hang Pasian thu sinsak pen ko e, dama siate. Tua ciangin kal khat sung Pasian thu sin ziau le ngah le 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 dia. Pian na ngah. No zong tua mang pai ding na ve ua, muhsa sinsen. Khua ciah ding, ciah vat ding, zi nei vat ding hi ziau. Na zi tawh la, USA tun zawh peuhmah om lo maw? Nei vat ding hi pongmawk e. Khua hong ciah vat in zi kai ziau, nu le pa teng ta kai ziau in. A tua kaih khit tak ciang kilethat nuam lai. Vaisah cih taka sah hi ei tua maw? Huai, lauhuai lua. Na innkuan a ding nak vaisah hi ven tua. Ahi sa le, a piangsa thu ahih manin ah tuate bangmah gengen ding zong hei lo tei napi-in, no a piang nai lo thute ka kuaisi hong thun ka hi hi. Maw, no hih tengah om teng hoihtakin kingai phitphetin hih tengah kiteng leucin bangzah taka, maw, bangzah taka thupi. Ei le ei kingai thei lo sese, RC-te. Tuam takpi hei tuam maw? Numeiten zong koi ci dan, koi ci dan, pasalten koi ci dan, unau sanggam kineih lo liang maw le koi ci dan na hiam? Lawm le zi pasal liang kingaihsun thei lo cih khong om maw? Mede. Poi lua. He? Ei, hua ai takpi maw le. Amau kiphasak lua hi cianga ci. No numeite kiphasak maw? Kiphasak lo. Kiphasak lo ci ei. No pasalte kiphasak zaw hi nu ci ei. Amau ci. Maw. Tua cianga hih Sacramentu i cih pen Topate tungtawninah i thupha sanna, thupha gah i ngahna. Hih Sacramentu i cih tawmcinik ngaihsun leucin, hih ci dan a i gen ziau ciang Sacramentu miauhtak kei guai. I Sacramentu a thupit dan pen hoihtakin ngaihsun kik ni. Sacramentu i cihna pakhuan hoih mahmah hi, huan hi ei hi. Innsung cia khatah pakhuan a hoih a namkim, hua a nawl khatah gendeina inah mimiuh pancian, ken bel kei muhna ciang hi ei, i lamkhawngah pancian a hoih mahmah zong om ding maw? Mimiuh pancian bangah tu a pak namkim a munmunah a khawkkhawka pak hoih mahmah huan om hi ci. Tua huan sungah mi thum pai hi ci. Nungak thum ahi zong maw, pasal thum pa. Nungak le tangval a tuai a ci zani mate. Nungak le tangval a tuai a hi pakhuan sungah vak hialhial, vak hialhial. Tuai khat inah. Hua pana hong paitak cianga, aw, hih pakte hoih sia mata cinah, hih pakte hoihna pen phat. Hua teng pana hih teng hong pai pak hoihna teng muziau hi ci. Tua pak hoihna teng pak a namkim a tuamtuama a pak zihziah. A san tawh, a kang tawh, a nai tawh, mata. Tua ciang a teh hoih tawh, a teh hoih lo tawh ahi zong. A hoih lo om ken ciang maw pak cih sin. A hoih gai. A pak hoih. Hih teng tua hong pai masa, tuai masa tenah, hih pakte hoih tak ei mata u, a lawm ahi zong gen hi ci. Tua le tuai khat hong pai leuleu inah. Hih pakhuan aw, nak hoih zawzen sia le a bawlte a kua teng hi peuhmah dia, koi ci bangah a bawl hi zen ding hia le, hih pakhuan neite nak hamphat zen si ci. Tua le a tuai thumnate hong pai leuleu in, a tuai thumnate hong pai leuleu tak cian koi ci bang hiam ci le, khalai, hih pakhuan nak hoih lawmlawm ei. Hih pakhuan nak hoih lawmlawm ei. A bawlpa Pasian nakpitakin hoih semsinte maw. Pasian hih a hoihna tungtawninah, Pasian tungtawnah a ngah, Pasian tungtawnah hih a hoihnate a etkawminah Pasian hong phat hi. Sacramentu i cih tua hi ci. A masa tenah hih pakhuan pen en ziau inah, aw, hih pakhuan hoih lel sia ci ziau hi. A nihna tenah, aw, hih pakhuan hoih sia, a bawl kua teng ahi a, ha, a neite hampha sia cih ciang bek hi ci. Ahi hangin a thumna hong pai tenah bang ci hiam ciah, hih pakhuan nak hoih sia, a bawl kuate ahi a, aw, Pasian hi a, a piangsak, a hoihsak hih Pasian nak hoih zensinte cinah, a bawl Pasian, Pasian khiang pana a ngah, Pasian i hoihsakna, Pasian i piansak a cihna thu pen tua a thumna tenah hong phat hi. Sacramentu i cih pen tua hi. I telsiam zo hia guai, tua Sacramentu tua hi cianga. Hih kitenna Sacramentu i cih pen Pasian i hong piak thupha, a hoihna, a namtuina, a etlawmna, hih Sacramentu pen kua i bawl ding a hiam ciah, ei khangnote, ei numeite, tangvalte hi. A siangtho Sacramentu i ngah theih nadinginah kua inah hong bawlsak ding hiam cihleh, tuinah ei le ei i bawl ding. Pasian in ei mingte hoihtaka nang khangno ngumngek khat, nungak ngumngek khat, tangval ngumngek khat hong bawl pen nupa kop suakin innkuan na suah theih nadinginah, a limci mahmah innkuan na suah theih nading Pasian in nang hih lai mun santakah hong kaikhawm. Tua hi ciangah tua Pasian hoihna, ei numei le pasal inah Pasian hoihna pen ei tungtawna pakkhiasak ding, limcisak ding hi mai. Mi khat inah, mi tua tuai thumte hong pai sung paninah, aw, a thumnate inah, hih nupate, hih kop, hih innkuan kopte ka laisai nopci zen si, Pasian in a thupha a piak nasia lo zen, nasia lo zen si, cih zah donga kitenna Sacramentu pen i thupi saka, i bawl ding, i limci sak ding, tua a thupi hi, khangnote. Mihing i cih, mihing i cih pen na theihtheihsa pumpi le kha, pumpi le kha a kigawm mihing hi. I pumpi inah, wai, ci-inah i kisuktak ciang a na kithei ei ve. Ahi na, pumpi cih pen a na kithei. Na tang bangah beng le, a pang bang beng lai leng na sa mahmah ding ei ve. Cihnopna, pumpi na pen hih tengah om ing ei, sa ei, na ei, beng thei ing ei, lawng thei ing ei cih pumpi hi. Pumpi le kha kigawm. Kha tak ciangin ah bang hiam cih leh, kha pen Pasian tawh i kibatna hi ci mawk hi. Kha pen Pasian tawh kibatna, Pasian i lim le mel. Tua hi ciangah tua Pasian lim le mel, Pasian kha tawh a kigawm, Pasian ama mel sun dinga hong bawlna, ei mihingte hong hoihsak nuam la, hong hoihsak nuam lua, hong picingsak nuam lua, ama hoihna hong kilangsak nuam lua. Eite tungtawnin ah, nang nungak tungtawnin, mata nang numeite tungtawnin, nang pasalte tungtawnin Pasian hoihna hong kilangsak nuam hi, i Pasian in. Denin pakhuan sungah a hoih mahmah, a vom tawh, a kang tawh, a eng tawh, a san tawh a kigawm tak ciangin ah, pakhuan hoih mahmah a suah mah bangin, tunin nang le kei, nang le kei nuntakna, eimau hihna bangbangin ah Pasian hoihnate i lahkhiat ding. Talent tuamtuam Topa'n hong pia hi a cih mah bangin ah, eimau talent tuamtuam tek tawh Pasian hoihna i hihsak ding. Tua hi ciangah numeite i talent numeite lamah, pasalte i talent pasal lamah ahi zongin, tua talent, eimau talent tuaktuak tawh hih nupa kopte i pawlpi sungah hong khangkhia, nupa kop a siangtho, Pasian a it mahmah nupa kop a siangtho hong suak leh, hihte sung panin ah innkuan hoih, innkuan pha hong lengkha ding hi. Innkuan hoih, innkuan pha, innkuan siangtho, mite i etteh huai innkuan hong suakto ding hi, hong suakkhia ding hi cih eite i deihna hi, lunggulh hi. No na lunggulh uh hia le, khangnote? Siapa hong deihsak bek a, nang lunggulh kei mawk lecin piahtana hi tua zong. A siangtho innkuan, mite etteh huai innkuan na suak nuam uh hia, no? Ken kong gengen hang bel no, Facebook menta mi vive hi in maw. Kei a ding bel Facebook hi ding bel, no a ding a wifi menta mi vive hi in ah. Tuni kimu, zing ciang a kiteng, thai tak ciang kikhen. Ei a bel tuhun le si a ci ni tua dan hi mawk mawk ta. Ahi zong hi ding, ahi zong om ding, ahi lo zong om ding. Ahi hang i pawlpi in tua hi lo. Lai Siangtho in zong tua bang hi lo. I pawlpi in ah zi khat nei ding, pasal khat nei ding, tua hi lo. Tuate gel kop khat suak dingin ah Pasian gawm ding, tuate tungtawn ah tanu tapa nei ding. Tua hi ciangah, khangno na hih laitak un ah, tua a siangtho kilet thanna i tenna, pawlpi in ah kitenna sakramentu ziwe chet ci-in ah, i pawlpi in na zakzak sam mah bangin ziwe chet thum om hi. Tua pen nang le na lawmnu le na lawmpa pen, no tegel pen ki-it kingai mahmah ding. Bang ci? Nang numei le nang pasal bang ci ding hi, tua khatna bang? Kingai mahmah ding. A kingai lopi a kiten ni dong na ut uh hiam? Ut lo nai ve ua, mata aina. Ki-it kingai mahmah ding hi. Sun le zan a ki-it ding hi. Zan beka ki-itte hi lo ding hi uh teh. Aina. Pawlkhat khat zan beka ki-it in nitak a sun khawng a ki-it lo, kihih phuphu se hi lo ding. Sun a zong kingai ding, nitak a zong kingai ding hi lel. Aina. Na ngai vo tua. Kingai, pawlkhat khat mihaute deuhdeuh pen, u le nau mah kideihsakin kipisa cih khawng om se. Numeite bang, mata, hua, na ni nungzui sin aw, tua khat hi bia. Ci pongmawkin, ut lo pipi hatanga sawl pongmawk e. Ut lo pipi tawh a lumkhawm hi mawk e, numeite khat veve hehpih huai lua, mata. Numeite hehpih huai beuh tawh. Hi lo maw, kingai. Tua hi cianga, tua pen i pawlpi in deih lo hi guai. Bang hang hiam cih leh, numei in zong a pasal ngai ding, pasal in zong a zi ngai ding. Tua nih tegel a thukim bek tak ciangin ah hih sacrament tu miau hi lai. Tua hang inquiry cih tua thupi. Inquiry pen, inquiry ah nang zi na ngaih takpi maw, kam khat khat a kidong ngiat hi. No nupa, kua in, kua in hong sawl hiam? Zawhthawh thu hong kila maw? A kici ngiat. Tua hi cianga, hih numei nihte pen, hih numei nih khat le pasal khat, hih tegel pen, a ki-it a kingai hi, a kingai mahmah hi ding hi. Kingaih cihta kingai hi ding hi. Mata, kingai lo pia bel kuamah kila lo ding. A nihna bang hiam cih leh, a nihna tanu tapa nei ding, sengkhawm uh, tuhun gam, no gam khangto khawngah, ta deih lo cih mah om se hi lui a. Nupa kop a i om a leh ta nei ding. No, hih kumpi min khawng ta, kumpi lam pan khawng a kantat zong om thei maw, bang thei. Ahi hang a pawlpi in ah tua kantat vet lo hi. Tua bel kei bang hiak hih no i gam, hih lam gam khawng i thu le la ken bangmah bel hong theihpih lo. I pawlpi i zia kong genna mata. In ah, tua ahih manin ah, hih tawh kisai a, tanu tapa nei ding. Tua tanu tapa neihna sungah, naukhakna, ta deih loh cih naukhakna, mawhna. Si cih tak ciang, zatui thunna, zatui kisutna, van tuamtuam thehna, maw? Van tuamtuam zatna, nau meeklupna, tuate khawng mawhna hi hi guai. Pawlpi in deih vet lo hi. Mate, i theihsa vive hi, i phawk kik ding in ah. Khatna yiywechet pen, nupa kopte ki-it mahmah ding hi. A nihna, tanu tapa nei ding hi. Tua tanu tapa neihna sungah, ta nih le thum nei khin. I ta hal nuam ta. Ta deih nawn lo. Tua zong i pawlpi in deih lo. Ahi hang pawlpi deih nam khat om hi tua. Zatui kisun ding, zatang ne ding, hua meekna khawng, kim bang khatna khawng, deih vet lo, deih vet lo. Mawhna lian. Bang hang a mawhna lian? Mithat. Nang hih tenga Pasian thusinna a tu milmel teng, khangno maw, a hoih mahmah khangno teng, na nu gil sungah na om laitakin zatui ung ne-in, mi meekte meeksak leh nang na piang dia? Nang na piang dia? Na nu gil sungah nang na om laitakin na nun ung meeklum ziau leh nang na piang dia? Attah sei. Hih nau neih lohna, hih nau meeklupna cih khawng, zatui thunna, nau om khin napi-in ah tua nau sung liat theih lohna dia bawlna cih pen attah sei. Nang zong na hun lai-in na nu in tua bangin hong hih leh nang piang lo ding hi teh, tua bang lungsim nei lo ding. I pawlpi in ah bang khat gen hiam cih leh natural family planning ci. Tabawa ni ciacia tawh nau halna. Tua pen no khangno hi lai phot tak ci leng, a tisen bel gen dah ni maw. Tua om. Natural Family Planning, NFP ci-in ah. Tua pen pasal le zi a neih khit tak ciangin ah, amau i numeite i nau neih hun cih khawng om e maw? Nau neih hun, tua nau neih hun sung pen kidawm ding hi lel. A bang hun a thei ding. Tua nau nei hun mah bang ia ki na le ken cei a ci zong honpi khat om leuleu hi. Pawlkhat khat in maw. Tua numeite nau nei hun le neih loh hun ki-awlmawh ken cei. Hi tai ve. A pasal nei khin, a zi nei khin ten maw. Ahi hang, den a i cih, hih a siangtho kitenna sakramentu a om khit tak ciang, nang zi le nang pasal in hoihtakin Pasian thu le la tawh hong nungta a, nupa kop hi a na hih leh, tua natural family planning pen hih zo pan, sem zo pan ding hi teh. Tua loin zu le sa tawh kidiah in, na ut bangbang gamta in, Pasian um loin, Pasian deihna bang na zuih kei leh, tua natural family planning pen zuih ding hamsa hi, hi lian. Tua ciangin naukhakna, nauhalna cih khawng i pawlpi in ah a tuam mahmah in ah hih zatui zaha pen zatkhuan pia vet lo hi. Pawlkhat khat cianmai a, a tai dam lo, naubu dam lo cih khawng ahih leh, tua ciangin ah nausuah hamsa khawng ahih leh, ama i cianmai i doctor ci ni maw taw, doctor maw, siavuante tawh kikop khawm in maw taw, siavuante i amau si thauhkhansa ki-ensak in, tua bangin ah na kisem hi ci. Ei, i pawlpi paizia tawh, i pawlpi hong hilhzia tawh ci. Kong theihsakna bahututa ci ni, no zong na theih nading un maw. Tua pen a kisam hi. RC pawlpi sung innkuan hoih leh, mihing bang i a innkuan pha khat i suah theih nading a nilan tampi tak. Tuate pen nang i hih nadingin ah bangci a hong buaisak le hong nawngkaisak hi lo zaw in, nang i nuntakna, nang i innkuan, na zi a cidam nading, na pasal a cidam nading, innkuan kilem theih nading, innkuan nuntakna a picin theih nadingin ah pawlpi in nilan hong honsak. Na letkhan uh hia guai? A senpi hia? Tua ci zaw deuh le om hia? Sia aw, tua bel dam ngaihsut phot nung a ci pian vive na ta hi. Ei pawl, a zi pawl mah hia, khualam hong cia a, a lak sawm hi zaw pian na hi ua le. Ei pasal pawl, nungak bel tam peuhmah veve maw, no pawl hi tengah pasal ten, nungak ten zong pasal ten tawmkha hong bang khat pian a le pen na hih phuphu pah kei ve na cim. Tawm cilik koi cina a zia le tong om dina, a letkhan huai hiam, hong ngai takpi hiam, cih khan mah aw khum ton na, na letkhan sam dia maw taw. Aia, ei nungak ten zong pasalte khat vei sunsun, ei RC le RC kidong in ah, nang khawng cia, nang mahmah tawh ka kitentak leh na cih pah ua le vei long piang lo dia maw. Na de, hi lo ia. Tai ciangah dena kong ci. Ei pawl le ei pawl. Ei pen kimai ngap lo liang zel kha hi na. Nang tawh ka kitel, ka kitentak le ci pai, i kamsiam pen tua i phot tak kai ciangah, i pasal ten zong ong neh ngam vat lo thei pai maw taw. Ei RC khangnote pen zong bang ci di a, lungduai deuh maw le. I sepnop khat peuh sem vatvat khol lo zaw hia le maw taw. En damtak damtak a hih giai giai hih giai giai in ah, ei a, i inn sunga nungakte, i pawl sunga nungakte khong pawl dang in ah hong laksak pahpah i cih pen ei a pasalte hong nauh ciah pian hi niang. I pawlpi sungah khangno, ahi zong khangno lam pan in panmun len, i numei khawng, i si khawng, teiteng zat tangzang a, i zat mahmah a hon khat khawng. I pawlpi sungah ei pawlte pasal khat bek nei le ut ciang aw, i cihcih kawmkal hun laitaka pawl dangte khawng hong laksak ciang na mahmah sam hei guai. Kei bang tun ka damasia sep zawh kum 17 phatai. Nong um uh hia? Kum 17 phatai. Tua sungah khangno tampi tak tawh kimu e. Panmun len ding lian, panmun tu kum sung ei ang term khat, term nih sem ding a i muan mahmah. Khangno khawng, pasalte zong, numei khawng ei zong, teihtakin Pasian thu le la hoihtaka pan ta, hoihtaka sem, hoihtaka Pasian thu a kipia, i pawl sung bangah pasalte khawngin sa le i deihsak mahmah om e. Ahihang a tuate kekkek, Pasian thu le la hanciam mahmahte kekkek pen pawl dangten dawhsak na ngaungau hi ven tua pen maw? Na ngaungau. Pammaih lo ke hi ei tuate khawng. Tam mahmah, tam mahmah. Tua ahih ciangah na khangnote zi na zon diu ciangin ah Pasian tawh zong khawm. Pasian thu le la tawh mah Pasian tawh ki-ap ngiat, a thu ngen, hanciam. Numeite in zong tua mah bang, ahi sung teng lian a na kituah lian lo hang, a mun dang a ei pawlkhat, innkuan khat. Siadaw pan zong gen le kilawm lo, Siadaw pan gen ngei hia no. Mate, zi pasal ding pen, u le nau, khua le tui sangin ah, i pawlpi mah zong tangtan un, ci-in ah hong hanthawn. Tua pen Siadawte i kammal pen khial lo hi guai. Hoihtakin a sang siam dingin ah hanciam vo. A tuih a ciang a nei mahmah mite i kammal pen vanglian hi. Mate, nei na sawm uh hi leh. Tene. Kitenna sakramentu, hih sungah. Hoih. Kitenna sakramentu, a siangtho kitenna sakramentu a vaihawm nuam na om uh leh maw, kei kiangah hong gen. Kigen thei pah ei. Tu kigen thei pah. Ken Topa, Topa Kimpu kiangah ken taden hong puaksak pah ding. Bang e? He, ka ciah kim a kingah nawn lo e. Ahihang kei hong pai kik ding. Pasian thu, Sia Kap, Sia Kap, Pasian thu sin deih ing na ci uh a le zong, Topa kiangah gen ding, hong pai kik ding hi lai ve. Na sa lua. Amah thupi hi ve ni pen maw. Neu ngaihsut lo, neu ngaihsut zi lo. Thupi zong vanglian hi guai. Phit talua zi nei a, phit talua pasal na nei a le, phit talu bo a, phit talu mihta suh phit mah ve. Mane, aina, ahi ziau, ahi ziau a zi, ahi ziau a pasal na nei a le, ahi ziau innkuan hi lel ding hi teh. Hanciam in ah Pasian thu le la tawh, hanciam in ah a siangtho kiletthanna, bangzah teh in hamsa hi mah ta leh, thungetna, lasakna, thumanna le cihtakna tawh, innkuan na lam le, tua pen, a ettehhuai innkuan pen, Topa nong pia veve ding hi. Pia taktak ding hi. Tua pen, nang le pasal, numei le pasal, kithukim a na vaihawm ding tua thupi hi. Tua khit ciangin ah, sakramentu, ei tawh a kituak, ei tawh i ngaihsut dingin ah ka deih. Bang ahi ta? Mawhsutna sakramentu. Ka gen nop tam lua, ka gen nop tam lua, no teng mai ka muh tak ciang maw, ka tha lawp kei na mataw. Ahi hangin ah, i hun hong bei to hanhan maw. Mawhna tawh kisai tu, tutung hong gen kua om na? Om kei, om vat kei mataw. Om vat lo maw. Hoih ei, tua hi leh, ken gen nuam ing ei. Mawhsutna sakramentu, mawhsutna i cih pen, tuni zan zong mawhsut tam mahmah mate. Mawhsut tam mahmah. Khangnote na pau hia? Khangnote hong pau mate. Thupi lua khangnote. Mawhsut tam mahmah. Topate tampi takin ah mawhsut ngai ciang a. Mate, mawhsut tampi tak om ahih ciang a, lungkimhuai mahmah hi maw. Tua ciangin ah, pawlkhat khat in ah, hih mawhsutna pen, ciamnuih le cihtak a, no mawh va sut maw, mawh na neih teng in. Ci deh. Mawh na neih teng in. Nak zak dah huai mate tua. Nak zak dah mahmah kai ve ke, ken thuak zel thei e. No zong thuak zel e no ming. A um pha deuh le, a bang hi a, a kipia zo zaw deuh, ci ni, mawh a sut zaw deuh ten tua pen thuak ding hi uh ci. Pawlkhat khat a peng pian a mawh a sut ngei lo pawlkhat in tua hong ci ding hi lai ve. A nat dan. Tua hi leh, mawhna i cih bang? Mawhna i cih bang? Pasian deihlohnate sepna in ah mawhna hi. Pasian tawh a kituak lo, Pasian tawh a kituak lo na khempeuh mawhna hi. Mawhna lian, mawhna neu en kei ni tun maw, mawhna. I tel theih ding le, i ciapteh baih ding in ah, mawhna pen, khatvei, tu nungah, Father Philip en mang in ah tentan a piakna, a tel nop kei bang phawk tuam peuhmah e tua. Mawhna i cih, ei panin ah, zet dong zong ni ei ci maw. Hoih dua hi ven guai tua. Hua nidanga pau no ia, ei, hua laphuak ei, ei a khuang ta, ei a khuang ta, thawh hun ta, a ci dana e. He, ei pana en ni ei. Ei, tua mawhna. Ei, tua mawhna bang om? He? Akgukna. He? A dang bang om lai? Gen cia sin, wan khangnoten da ai diau tam lua. He? Aisanna. An nek val nekna. An tam nek luanna. He, ma, akgukna, akgukna pen. Hi veve ma tawh. Akgukna, aisanna. Aina, an tam lua nekna. Tuai, i hun tam nawn kei na, bi en to lai ni, bi bang. Bang e? Bia dawn valna. Bia dawn valna. Biakinn kikhop lohna. Bang om lai? Bawng gukna. Bawng gukna. Tuate ciak cianga pen, amah subject pia, ci mai ni a gawng sin pia. Guktatna tawh hong pai thei maw? Tena ak gukna cih khawng, bawng gukna cih khawng, ve kibang zo veve maw? A dang e, bang om lai, a nunglam pawl gen sin maw? Bang e? Bang e? Oh, biakinn kah lohna. Biakinn kah lohna, he, den zong om kin maw? A dang e? Bawlkhelhna, eh? Bang bawlkhelhna ia? Gentehna ina. A thuithui. Ma, a thuithui bawlkhelhna. Eh? Bang e? Ma, a thuithui bawlkhelhna hi mawk ahi ma. Bang lai a? Si. Si. Si ciam lo, tham lo, tua pali kei. Cihtak lohna. Cikpiak zawh lohna. Tam lua, mawhna maw? Tua ih cianga mawhna i cih mihing Pasian deih loh a gamtatna. Ciak. A va, ciak ciangna. Hawbi, tua ih cianga kingaihsun hih siakap ina, hih ei tun, ei pan si zong kician taka tung lo maw, tun i hun bei ta ih cianga. No le no ina zong unla, ei pan zet dong. He, sia aw, mawhna nungzonpih hih zet ciang na ngai ngei cin, message hong khak bo maw? Aina. He, phone number. Ka phone, ka Facebook pen maw? Saya Kap John maw? Kei ka phone number pen hih MPT hi na, 252868101 maw? Ina, tok ciang Facebook pen Sia Kap John. Mata. Ina, dang tampi gen di om, ha, Sacramento sungah, Sacramento sungah hih mawhna le hih siangtho kitenna pen khangnote hanciam un, Pasian thu sung mah lungnopna om hi. Bangzah tak i khangno laitakin sum le pai i hau zongin, i tek, i kuai, innkuan kopin i om tak ciangin Pasian thu lo in na piang lo hi, hong hanciam un cih gen nuam ing. Tua khit ciangin khat le khat mate kipawlkhawm a, hi thei lian le hi i counseling mahmah, counseling training zong pen khangnote na theih tel dih uh le na zat siam dih uh, tua pen deihsak in. Ahi hangin hi tu tungin zong kiging ing, ahi hang i hunte om zo lo ahih ciangin maw, kisin thei kiang. Ina, hi bangin, mataw, khangnote kitenna lamen to ina a kalsuan khangnote numei nungakte, tangvalte a siangtho kitenna, Pasian umin Pasian muangin a siangtho kitennate tawh nungkal suan zawh nadingin i biak Topa Pasian mimal kim ciat thupha hong pia ta hen. Lungdam ei le tua ya ci ni.